Kallari pachataka nara japiwapankichu. Ñapish japi ña, kayguta, shuyuta japi. Kallaripi pay, yupaychani mashikuna, kaypi kashkamanta, ashtawankarin wawakuna, jatunkuna kaypi kanajupanchik. Sumak sumak kan, imashinami ñukanchik uyanajunchik takikkunata, wawakuna rimakta, shina shuk shuk laya, shinallata ashtawankarin shuk kuskakunamanta shamushka, kuska nishpa rishpa chaykunamantapish shamushka kan. Shinaka ñuka rimashpaka rikupani, ashtawankarin ñukanchik kichwa tantanakuymanta. Kichwa tantanakuy, shinallata tsiraparikunamanta. Shinaka kallaripani, ñuka shutimi kan Jorge Luis Montalvo, Pucará llaktamanta kapani. Pay shamushkamanta. Mashikuna, kunanpi kichwa kawsaykunaka na shinllipi kanchik, urmana kanchik, kayshuk chayshuk. Ayllu llaktapi kawsakkunataka yachanchik imasha kakta. Jatun punta washa yalishka mama taytakunaka tantanakushpa kawsanata yachachirka. Jila. Chay tantanakushpa kawsanata yachachikpika ñukanchikka imata shinanakunchik kipa kati wawakunaka? Tsirapaytara. Imashpa? Ñukaka yali alli kani, kanta yalimi alli kani, apakkunatapash ñana ñukanchikka ña kasunakunchik. Apakkunata washaman sakinakunchik, ñukaka kanpaka yali alli kani nishpa. Chaymanta ñukanchik ayllu llaktakunata shinchiyachishpa, tantachishpa kanataka tsirapanakunchik. Jila. Akllashka apukunapash chay ina alli apu nishkakunatara ñawpaman churan. Ñukanchik ayllu llaktapi yalishka punta ruku mamakunata tapushunchik, imashata ñukanchikta yachachishkata. Shuklla kanata, kichwapi nishka karinachu imasha kanchik? Shuk shunkulla, shuk makilla, shuk yuyaylla nishka. Chay yuyaykunataka na paktachinakunchikchu yanini. Kunan tuta puñunkapak rishpaka chayta yuyapaychik, ayllu llaktakunapi. Ñuka Pucará ayllu llaktapitalla yarini. Chaykunataka kutin kutin nisha, kunan nini tsiraparinakunchik. Llakilla kanchik. Kay Antonio Ante kitipillaka ina chaychu kan, Otavalo kitipipish uyakushkana. Ashtawan ñukanchik kichwakuna tantanakushpa shinchiyanataka chawchurinchik. Kichwa rimanamanta kallarishpa. Chayta yuyaypi churashunchik. Kichwapi ñukanchikka rimanchik, chay jawa kichwa kawsayta tantanakushpa. Shuk makillaka maypita kidan? Illa. Mayta sakirin shuk yuyaylla? Illa, illarinakunchik. Tayta mamakuna, wawakunaman yachachipaychik, mayta charikkuna. Na ñuka charipanichu, shinapish ña kaypi wawakuna jilata tiyanakun, chayta yuyachipashunchik, sapiyachipashunchik ñukanchik tantanakuyta. Llaktakunapika tsirapaytaka sumaklla tsirapanakunchik. Tantachina kan na shinchi kakukkunapika. Ama kanllamantakunataka nishunchikchu, kanpami kan kay ñukanchik tsiraparikunaka, kanpa jawami tsiraparinchik. Na, na, na. Ukupillatami ñukanchikka chayna yuyaykunawan kanakunchik. Chaymanta kutin nini, chay jawapi tiyanakukkunata, kay ukuman tayta mamakunata, wakinkunakarin akllashka apakkuna kan, chay akllashka apakkunakarin ashtawan ñukanchiktaka shinchiyachina kan ñukanchikpa tantanakuymanta. Na chayshuk tsiraparishkakunatara shimita shinchiyachishpa paykunamanra kushpa. Chayka ña ñukanchiktaka ña ashtawanmi tsirapari. Chayta yuyaypi churani, uyapashunchik, yachakushunchik, ñukanchikka nachu tantanakuyman purik nishka kanchik kichwa yuyaypika, ayllu llaktapi. Chaykunamantapish ña kallarinchik ashtawan tsiraparita. Tayta mamakuna yuyaypi churapani, sakipani, kay ashtawankarin shimi paktachikushkamantakarin sumak kani kaykunata, yuyaykunata yallichishpa sakinkapa, yallichishpa sakirishunchik. Wakinpika shimitaka wayra apankallami nin, rikuchina nin ñukanchik imasha shinaykunawan, ñukanchik rurashkakunawan. Chaytaka ashataka shina rikuchinkapa munayta charirin, y wakinpika shina rishka kankapish. Shinapash ina rumikunapi, yuyaykunapi, rikuchikunapi, chaykunata jipa pakta pakta kankapak. Shinaka chayta yuyaypi churapani, kichwakuna tantanakushunchik, na tsiraparishunchik. Yupaychani.